Wash all these new clothes. So no one don't tell me but I gotta wash clothes. I used to wear every week. No, every week. It's me this so long. Bring the clothes! God, boy. And he taking long, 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 long with the clothes. Oh, jeez! Bring the clothes! I coming with the clothes, girl. Watch the clothes dey so. Don't open your mouth pon me and tell me about, "Bring the clothes, bring the clothes," and hurry and all this thing, I tell you. Look, the clothes dey so. Don't tell me dem thing, the girl. Go on, wash the clothes right there. Make sure you wash the clothes and wash the clothes clean too. Tell me 'bout, "Bring the clothes." And don't say 'bout you fed up and fed up pon me and dem thing, you right, tell you. All right. Fine, man, I go in there and check back, I go get this thing. I going inside. Yeah? Let me wash all these clothes, yeah? No time with these. I check in these pockets, 'cause you know, this one in your pocket, 'cause you see how it's them, but checking pockets and them things. Eh? No, man. Nice one. Is finders keepers, losers criers. Ay! You won't even know. Ay! Stand up with me. Can't leave me, can't leave me, can't leave me. 'Cause he always, he's supposed to see one. I'm always want to put this in my waist, 'cause I have no pocket. Oh, jeez! Why? Anybody find me? Don't know me. A few moments later. Boy, where this money? Boy, I had some money, boy, can't find it, you know. And I give she this clothes for wash, you know. Well, I know I do, like I can ask she where this money, if she see any money or so. You know me, you know what going on. I lost some money, man. I had some money inside me, what the thing name? I had some money. Do you know if you did washing the clothes, if you see any money inside my pants, man? I check them pants. You ask me check them pants, so I check it, but me see no money. So you sure you ain't see no money? I swear I see no money. Because the money is me own, you know. Because if you see the money and you ask is who own, the money is me own. Because if a woman wash she husband clothes or she boyfriend clothes or so, she find money, she wash she partner clothes, it not belongs to she, it not belongs to she. I done tell you, you just tell me search your pocket. So I search your pocket and me see no money. Then why would I lie? You don't know me. I can't lie, boy. Watch, no money. You see any money in my pocket? You see any money? Even get the pocket. You see any money in my waist? I say waist. Ay, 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 girl, alright, alright, I hear you. I think I left some money inside of me pants and all. The money is me own. No, go inside back and see if you left it somewhere in one of your next pants or something, no? Alright, I go go, man. I ain't give up, I find the money. Go in your wardrobe or something. But I wanna know something. If she really find this money, I wanna know if the money is who own, if it's me own or if it's she own, because if your partner or so washing your clothes and they find money in the pocket, is who own, if it's me own or if it's she own. But I believe she find the money, you know. And just she one is good there. You want to know the money? Yeah?